Kembali lagi kita akan membahas tentang belajar bahasa atau kata Pakpak, kata sifat dasar, dan kalimat pendek. Kita mulai saja. Yang pertama, mbue. Banyak. Cituk. Sedikit. Mbelgah. Besar. Kedek. Kecil. Ndates. Tinggi. Jopok. Pendek. Gedang. Panjang. Tuhu. Betul. Salah. Salah. Mbau. Bau. Contoh kalimat pendeknya, mbue. Mbue ngo pagenta tahun enda. Banyak padi kita tahun ini. Cituk. Kasi cituk ipangan ko nakan idi? Kenapa sedikit kau makan nasi itu? Mbelgah. Jolon ngo kedek asa mbelgah. Lebih dulu kecil baru menjadi besar. Kedek. Kedek deng ngo dukakna. Masih kecil anaknya. Ndates. Ndates nai ngo buah adenang. Tinggi sekali buah itu. Jopok. Mula anak-anak jopok mo da. Kalau masih anak-anak, pastinya pendek. Gedang. Buat mo buluh gedang. Ambillah bambu panjang. Tuhu. Tuhu ngo katana i. Betulnya apa yang dikatakannya. Salah. Ulang salah menuratken gerarna. Jangan salah menulis namanya. Mbau. Mbauna buah terutung adenang. Bau sekali buah durian itu. Ya, kita ulangi sekali lagi. Mbue. Banyak. Cituk. Sedikit. Mbelgah. Besar. Kedek. Kecil. Ndates. Tinggi. Jopok. Rendah. Gedang. Panjang. Tuhu. Benar. Salah. Salah. Mbau. Bau. Contoh kalimat pendek. Mbue. Mbue ngo pagenta tahun enda. Banyak padi kita tahun ini. Cituk. Kasi cituk ipangan ko nakan i? Kenapa sedikit kau makan nasi itu? Mbelgah. Jolon ngo kedek asa mbelgah. Lebih dulu kecil baru besar. Kedek. Kedek deng ngo dukakna. Masih kecil anaknya. Ndates. Ndates nai ngo buah adenang. Tinggi kali buah itu. Jopok. Mula anak-anak, jopok mo da. Kalau anak-anak, pastinya masih pendek. Gedang. Buat mo buluh gedang. Ambillah bambu panjang. Tuhu. Tuhu ngo katami. Betul perkataannya itu. Salah. Ulang salah menuratken gerarna. Jangan salah menuliskan namanya. Mbau. Mbauna buah terutung adenang. Bau sekali buah durian itu. Ya, tutup, Dek. Ya, itulah tadi belajar bahasa atau kata Pakpak, kata pendek, dan kalimat pendek. Semoga dapat bermanfaat. Kata dasar 2 ini, Dek. Ya. Tadi kata dasar 1, kata dasar 2 ini juga 10 kata dasar. Nanti mungkin kata dasar yang lain atau kata sifat dasar yang lain, kita akan buat lagi videonya. Demikian saja, njuah-njuah banta karina. Oang. Oang.